Bondì, e lo savìe che Shakespeare a parlava 'dcò ël piemontèis? Nò? E bin, scoté un tòch ëd Macbeth da mi arvoltà an piemontèis. Doman e n'àutr doman ancora. Prima o peui a bsognava pro che a muirèissa. Mòrta, i dovìo aspetessla sta paròla. Forse doman, o peui n'àutr doman, o n'àutr doman ancora. As rabasta minca doman, un pass dòp l'àutr, di apress di, fin a l'ùltim respir dël di fatal, e ij nòstri jer a anlumino ai badòla la stra dla mòrt polverosa. Dëstiss-te, cita candèila! La vita a l'é mach n'ombra ch'a marcia, n'ator da bon pat ch'as afana e as dimen-a sël palch scénich, ma peui a resta ant la dësmentia. La vita a l'é na conta fàita da 'd fafioché ch'a brajo e a crijo, sensa dì gnente.